Kitabu cha Ayubu, muryango ni wa 14. Ayubu akienderera kunena akiamba, mudamu azhalwaye ni mwanamuche, sikuze za kuishi si nyinji, kiza zithele thabu. Nikufumula here luwa, gonya akanyauka. Anakira haraka here kivurivuri na kungamika. Vidze, nawe unamulola mut'u dza iye, na kudzigizana naye kahi za hukumu? Ni h'ani adimaye kumboza kit'u safi kula kahi za kit'u kichafu? K'ahana adimaye bule. Siku za mudamu zapangwa, isabu ya mieziye kwako unayo uwe, nawe wamuikira mihaka isiyodima kuikira. Lola k'anda bai, ili apate kuoya, muhaka ndihogonya wakatiwe here mut'u wa kibaruwa. Mana kuna kuluhiro kahi za muhi, ukitoswa undabula kaheri, na mitsaye k'aindasisa. Ingahokala mizijeye nikuthumika mo its'i, na sinare kufa mitsangani, ela upataho muruke wa madzi nikumboza mitsa here muhi mutsanga. Ela mudamu nikufa, na wo ndio mwishowe, nikutoka roho na akakala k'ako kaheri. Here viryahu madzi gangamikazho ziyani, na muho uhungukazho na kuuma, ndizho mudamu ahambalazho akatsauka kaheri. Muhadhi mulunguni kundihokala k'akuko kaheri, mudamu k'andalamuka hedu kulamuswa kula usindzizini. Kala unganifitsa kahi za kuzimu, na ukaniika hata k'orozo zikagoma, gonya ukaniikira wakathi na ukanikumbukira. Vidze mut'u akifa, andakala moyo kaheri? Siku zosi za uumiki wangu, ndathariza hata wakathi wangu wa kuoyezwa ufike. Undaniha, nami ndahika. Undatamani kunona mimi chumbecho urichokiumba. Ujeri wenye unazithala ndalago zangu, ela k'ulola dhambi zangu. Makosa gangu ganafungirwa mufukoni, nawe unafinikira uwi wangu. Ela here murima ugwazho na kubandika-bandika, ni here mwamba ushwazho hat'uhe. Here madzi garisazho mawe, na murethe ulazhazho mitsanga ya its'i, ndizho uwe unongazho-nongazho kuluhiro ra mudamu. Uwe unamurima nguvu wakathi wosi, naye anakira na kwenda. Unagaluza suraye na kumusa. Anae nikupata ishima, ela iye k'avimanya bule. Nikuaibishwa, ye hata k'ana habari. Iye nikusikira maumivu ga mwiriwe thu, naye nikuomboleza kwa ut'uwe h'akeye.